Tikualita nobueye. Vale, ¿xkana tikita nobueye? Weka mitswal Weka, weka tikontsatsilis wan weka mitsnankilis. Ye. Kamantika seki mitsilis: vale, paka, puka, tunka tlatsintla. Yonikontak. Ye. ¿Kenon xtikita? Kualtsin ye weka, iksan, ¿no? Ye weka. Kas, bueno, seki kitowa tlayowilowaya, pero ka de ka melá no kualtsin katka. Ye, kema, kualtsin katka de melá, porque tla ken yotikitoke. Kuakon, kuakon de tias milan, kiaman timotlakenpatla ke tla sábado, domingo, de oksepa, ya. Sepa hasta sepa lunes timotlakenpatlas ka motlakensosol. Sepa hasta sábado timotlakenpatlas, chipawak kachi motlaken. Wow, wow. Ya. Ne puro tekitl. Puro tekitl, puro tekitl. Ya. Tlen nonokuaya sa yetsintli, te, ¿no? Yetsintli. Ya, man tlin xiwtsitsintli, ¿no? Chilmoli ka semillita. Ajá. Pero ika totonki tlaxkali, te, siquiera. Sí, de por sí, de un, ke tla de tokomanan. Pero yo on, yo más welik. Más de tortillería, ka. Kuakon xnixmatia, ¿no? Ya, pues kuakon no melá de tikasis ika melá de ka moyolo, ¿no? Como tisiawis, te, ka moyolo melá de titlakuas. Significate. Memelame hasta istayoke. Hey, ka, junto ya mejor ma tlakuati. Ka, te, ka xtlayowilowaya, ka, de ka melá ka. Miak cosas onka, ya más weyi tiempo nemia gente kuakon. Kuakon, ne, tikitos tla ke tla xtla katka kokolistli kuakon. Axke aman, aman sa para nochi tiktolos pastilla. Imagínese, sa puro ka pastilla tinentoke. Te, ka ay iksan, te. Es que por lo mismo, te, tikuan. Tikuan kiaman pitso puro de tlapatiloke, tikuan pio puro de tlapatiloke, kokolistli. Kokolistli techwalkuilia. Bueye, bueye, puro de kokolistli. Antes tikuaya nakatl de bueye, según tikilia notepexiwi. Hasta kipia arrocito, motolowa, pero te awiak más.